Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go? Mate kaŋ hame, araŋ wane ɲa fo sanaday no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka tonton ni wane anti-gra beera ga. Boro yaŋ ga ne, hala mate no boro ga te ka hin ka tonton ni wane anti-gra beera ga? To, inshallah, da ni gana iri wane video wane ra, ni na video guna kala a me, inshallah, ni ga di mate kaŋ cine ni ga te ka tonton ni wane anti-gra ga. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, da hunkuna ga ti ni wane channel wo ka sintin, da ni mana naanu iri se abonnement, iri ga ŋwaaray ni ga alfarma ma naanu iri se abonnement. Ni ma guna ne haray mo, ni kambe ŋwaaro haray, ni kambo haray ni ga di kambe ɲa alhaali fo kaŋ ga guna like, ma naanu iri se. Araŋ wane kambe ɲo din naanuyaŋo, nga no ga cabe video kaŋ iri go ga taŋ go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo ga naŋ iri mo iri ma kande araŋ se video taji yaŋ. Iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma koyne, araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo sanaday se, ngey mo ma du ka du video wane nafa. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, mate no boro ga te ka tonton ni wane anti-gra ga? Anti-gra ga tontono kaŋ iri ne, application hinka no go iri wane cellulaire Android ra kaŋ iri ga bay kaŋ boro booba kulu si bay ifo ga ti i wane nafa. Application din mo wiiza, i ga boro no daama, i hinka no go no. Afa ga boro no 15 giga, afa mo ga boro no 15 giga. Da 15 giga hinka za, da ni n'i hinka da ni n'i daŋ care ra, a ga te 30 giga. Yaadin ga da ni du 30 giga deedandi tontoni kaŋ go ni cellulaire ra, kaŋ wiiza no ni si ga ba goy nd'a, ni si ga nafa nd'a. Ni wane anti-gra to, ni si bay mate kaŋ cine ni ga te, hari yaŋ go no ni se kaŋ ni si ba ma i tuusu, wiiza ni gonda 30 giga ni wane cellulaire Android boŋ, ni si bay mate kaŋ cine ni ga te goy nd'a. To, inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni wane 30 giga din, mate kaŋ cine ni ga te ka du ka goy nd'a, ni mo ni ma hay fooyaŋ gisi a ra kaŋ ni ga ba. 30 giga wane wo, a ba mémoire 30 giga kaŋ ni ga koy ka day ka daŋ ni cellulaire ra. Ifo se no ay ne a ba mémoire 30 giga kaŋ ni ga koy ka day ni cellulaire ra? 30 giga wane wo, guna ihinka sintina day a si kaŋ, ihinkanta, hay kulu kaŋ nd'a ra si sara, boro fo si formater ni se, boro fo si furo a ra ka di haŋ kaŋ go a ra. Mate no ni ga te? Waati kulu kaŋ cine ba ni cellulaire si ni se mo no, nangu kulu kaŋ ni koy duɲɲa ra, en même temps ba ni si ni cellulaire no, hay kaŋ ni daŋ a ra, ni ga hin ka ta ni wane coro cellulaire ka ni wane Google konto daŋ. Waati kulu kaŋ da ni wane Google konto daŋ, hay kulu kaŋ ni gisi a ra, en même temps ni ga di a cellulaire wane ra kaŋ ni na Google konto daŋ ka log in. A mana to ni ma mémoire za ni banda ka ne ni ga koy nangu fo. Foto yaŋ no nd'a ra, audio no nd'a ra, video no nd'a ra. Hay kulu day kaŋ nd'a ra, document no, hari boobo day, hay kulu day kaŋ ni ga ba, ni gonda a ra gisi kaŋ ni ga bay kaŋ ni gonda muraadu, kaŋ ni ga bay kaŋ han fo i ga di cellulaire ga to, hay fooyaŋ go no kaŋ i si ba i m'i tuusu a ra. To, kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane application sintina, iri m'i cabe araŋ se. Application sintina day nga ga ti Photos. Iri ga bay kaŋ iri wane Google, iri wane Android cellulaire kulu no ga kande application kaŋ se i ga ne Photos. Da Irikoy te application si ni wane cellulaire ra, ni ga hin ga furo Google Play Store ra ka application télécharger. Mate kaŋ cine araŋ go ga di application wo, nga ne wane Photos. Application sintina no. Ihinkanta nga ga ti Drive. Drive mo, iri ga bay kaŋ iri wane cellulaire, Android cellulaire kulu no ga kande. So, da Irikoy te a si ni cellulaire ra, nga bumbo ni ga hin ka du a Google Play Store ra. So, ihinkanta mo, nga ne wane, mate kaŋ cine araŋ go ga di a, nga ne wane Drive. So, Photos ra i ga no 15 giga, Drive ra i ga no 15 giga. So, da Irikoy te ni gonda haŋ kaŋ ni mémoire ra ni ga ba ma daŋ, ni wane photo wala Drive ra ni ga ba ma samba, mate no ni ga te? Ni ga ni connexion wo tunandi ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di wo. Da waati kulu kaŋ cine ni connexion wo tunandi, so ni ga ka ni wane mémoire ra ya-cine. So da ni furo ni wane mémoire ra, ni ga furo ni wane haya kaŋ ni ga ba ma samba, Photos, mate kaŋ cine ni go ga di, wala hayo, da application no, hay day kulu kaŋ day no ni ga ba ma samba a ra. Sohõ, i ga furo, i wo ba foto no, i ma samba afo day, haŋ kaŋ day ga naŋ video ma si ku gumo. Wala binde ni di no-din haya kaŋ ni ga ba ma samba, ni si tar ka di a, ni ga hin ka ka ne picture. Wala binde ni di no-din, sohõ, i ga fatta day i mémoire ra, i ma ka gallery. Ne wo gallery. Da i ka gallery ya-cine, sohõ, i ga ka ne, sohõ, i ga guna haŋ kaŋ i ga ba i ma samba. Alal misaali, i ma ka, i ma ne foto wane wo no i ga ba i ma samba, i wane gallery ra ya-cine, i wane Photos ra. Sohõ, i ma ka ya-cine, mate kaŋ cine araŋ ga di, ni ga i cocher, sohõ, i ma sambu wane, da wane, da wane yaŋ kulu i ga ba i ma samba i wane Photos ra. Sohõ ma ka neewo no kaŋ day mate kaŋ cine ni ga te ka se hay fo samba ni wane Bluetooth ra wala hayo ya-cine. Da ni ka ya-cine, amma ka ganda ni wane connection tunandi. Da ni ka ya-cine, neewo kawsi bundu alhaalo kaŋ go ga kani ganda, kaŋ go ga guna ya-cine wo, ni ga ka ni ga naanay ya-cine. Waati kulu kaŋ cine ni na naanay ya-cine, ni ga di a ga kande ni se ya-cine hari yaŋ ya-cine, mate kaŋ cine fondo yaŋ kaŋ ni ga hin ka samba a ra ya-cine, ni go ga di. Sohõ da ni guna ne ni ga di Facebook, ni ga di ay ne WhatsApp, ni ga di ay day ne i ga sasare ya-cine. Hay kaŋ ra ni ga ba, ni ga di Drive ne neewo. Drive ra ni ga ba ma saving. Da ne Photos, Upload to Photos. Sohõ i wo Photos no i ne sintina, nga ne neewo ya-cine, ni ga di a ga fatta ni se ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di wo. Da ni di a fatta ni se ya-cine, sohõ ni ga ka neewo ni ga naanay ya-cine. Za ni naanay ya-cine hinne, ni ga ma hin suuru kayna, mate kaŋ cine ni ga di wo, a ga cabe ni se. A ga kande ni wane Google compte wane maayo, mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo, amma ma hin suuru, i ga i tugu, zama secret alhaali se. Da ni gonda Google maa fooyaŋ, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, wo kaŋ ra ni ga ba ma samba, da Google compte boobo no go ni se, ni ga di a ga kande i kulu ya-cine. Sohõ i wo wane ra no i ga ba i ma gorandi. I ma fiza go ne. Sohõ da ni na fiza go ne ya-cine ni ga ka ne upload, ni wane kambe ŋwaaro haray, hantum hinka no, kaŋ ni ma ka upload ya-cine ma naanay ya-cine. Za ni upload din naanay ya-cine, sohõ ni ga hin suuru, ni ga di a ga kande sorrayze fo ni se ya-cine. Sohõ i ma hin suuru hala a ma konte. Ni ga di, sohõ i ma hin suuru mate kaŋ cine ni go ga di sorrayzo a go ga kanda, hoto yaŋ no, i si tin, en même temps sohõ ni ga di a ga i samba Photos ra. Sohõ waati kulu kaŋ cine ni samba noodin a koy ni wane Photos ra, sohõ da ni ga ba ni wane mémoire, hay kulu kaŋ go a ra ni ga i bare noodin. Waati kulu kaŋ cine ni na i kulu bare noodin, sohõ ni di i go noodin haray no ya. Ya-din ga ni wane anti gara hay kulu kaŋ go a ra da ni ba ni ga i tuusu, ni di cellulaire dogonandi, ni ma ye ne haray. Ni ma soobay ka i kulu copy ka ye ne haray. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di a ne complete. Sohõ fondo zeena day no nga mo, i si ba video ma ku se, ni ma ye ka ka ganda. Sohõ da ni ga ba Drive ra no hay fo mo ni ga ba ma samba ya-cine. Ko hay kulu kaŋ ra day kaŋ a ga hin ka ni no daama kaŋ ni ga hin ka hay fo samba, a ga kande ni se ya-cine. Ni ga di neewo Drive, nga ne neewo ya-cine. Mate kaŋ cine Drive go, mate kaŋ cine ni te afa se, nga mo ya-din day no ni ga te. Nga mo ni ga ka ya-cine ga naanay ya-cine. Da ni naanay ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di wo, i ma hin suuru hala a ma sambu. Inshallah, nga mo ya-cine da ni naanay ya-cine, nga mo a ga kande ni se ya-cine. Sohõ a ga kande ni se, a ga ne neewo, nga gonda afaafay ne, ni ma za folder, ni ma za fu ize kaŋ ra ni ga ba ma gorandi. Da ni gonda fu ize yaŋ kaŋ ni na créer ni wane cellulaire ra, ni ga furo ka za fu ize kaŋ ra ni ga ba ma gorandi. Sohõ i wo i ga za wane, fu ize wane no i ga za. Da ni sinda fu ize mo, ni ga di neewo beene, neewo beene fu ize alhaalo kaŋ gonda plus wo. Neewo no beene, fu izo kaŋ gonda plus neewo, ni ga hin ka ka naanu, ma hantum fu ize kaŋ ra ni ga ba ma naanu. Sohõ i wo i ga ka neewo, i ma naanu select ya-cine. Za i naanu select, i ma naanu neewo saving. Za i naanu saving ya-cine araŋ ga di, nga mo ya-cine, a wo sintin ga kabu, ngey boro iddu no. Sohõ a ma hin suuru, a go ga windi, a go ga i dake, a go ga i kulu sambu no-din haray no. Inshallah, mate kaŋ cine i ga i te da no, kala i ma ne araŋ se assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, boro kulu kaŋ mana faham, a ga hin ka i wane cellulaire lamba za, i ga cellulaire lamba daŋ araŋ se screen wo boŋ. Screen wo boŋ, bora ga hin ka a za, bora ga hin hã da, inshallah, i ga bora fahamandi nd'a. Kala i ma ne araŋ se assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Zama i si ba bidiyo ma ku gumo se, i ga gana. Assalamu alaykum warahmatullahi.